Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Елабугаын удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем конференция ортчиз. Солэн ужамез сярысь Елена Слесарева вералоз. Можга педколледжын «Егит тулкым» лагерь радъяськоз. Али сменалы вожатыйёсты дасяло. Кызьы — Татьяна Трофимовалэн ивортоназ. Нош Ольга Ардашева Кез Каргуртын пешниклэсь пӧраськемез веръяз. Отын пешник будослы сӥзем «Пестфест» нимо фестиваль ортчиз. 8000 пужым но кедр удъёс мерттэмын Дэри ёросысь Люкшудья гурт котыре. Быдэс Россиын сямен, Удмуртиын но студентъёс, волонтёръёс, министерствоосын но ведомствоосын ужасьёс нюлэс мерттонъя акцие пыриськизы. 7 ар ортчыса та интыез нюлэс шуны луоз ини, нош татысь писпуэз уже кутытозь 80 ар ортчыны кулэ. Сыӵе лыдпусъёсты верало ӧнерчиос. 4 гектар буш инты висъямын Люкшудья гуртын лысо писпуос улэ. Луоё музъемын пужым но кедр капчиен улӟыны кулэ, верало лесничествоын ужасьёс. Акция мытэм дырысен 2011-тӥ арысен шаерамы 600 гектар вылэ писпуос мерттэмын. Таяз тулыс 70 гектар вылэ чакламын. Уж азьланьтӥськоз на сӥзьыл. Кыкетӥ арзэ акцие пыриське элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Солэн верамезъя, котькуд адями валаны но тодыны кулэ. Быдэс дуннеын адями кылдэм дырысен сомында писпуос быры, кӧня быриз берло даур ӵоже. Каждый из нас имеет отношение к тому, что богатства земли расходуются. И каждый должен понимать, что он тоже может сделать, внести свой вклад в сохранение и приумножение богатства. Поэтому вот такая гордость, ну как, это каждый должен делать. Я думаю, что наш пример будет очень вдохновляющим для всех. Тэльёсты тылпуослэсь утёнъя уж кутскиз Можга ёросын но. Татын сикъёс 85 000 гектарез басьто. Нюлэсчиос калык пӧлын валэктон уж нуо, нюлэс котыръёсыз гырыны пото. Тылпу вӧлмон ласянь кышкыт вакыт вуэмен, югдурез омырысен чакланы кутскозы. Дежурство, патрулирование в первую очередь, чтобы шаплыгес интыяз вуыны но сутыны. В основном милям пожаръёс, ну, сояз аре одӥг пожар вал, а так пожаръёс последний аръёсы трос ӧй вал, потому что как бы на первой стадии шедьтӥськом соосты но кысыны кысӥськом. Противопожарный режим ялон улсын Удмуртиысь нюлэсъёсын тылскыны лэземын ӧвӧл. 15-тӥ инвожоысь сыӵе пуктэтэз элькун кивалтэтлэн. Тодады вайто, тылпу потонъя кышкыт вакыт оштолэзь пумын кутскиз. Та дыр ӵоже кык шугъяськытӥсь учыръёс луизы. Нырысь ик со Пугачёвоын, собере Яр ёросын. Пудэм гуртын кышномурт бырыны шедиз. Отын кӧс турын бордысь тыл корка вылэ выжиз. Сикын тылскем понна тыриськонъёс юнматэмын. 5000 манетозь нимаз адямиослы, 40 000-озь кивалтӥсьёслы, 500 000-озь огазеяськонъёслы. Чакласькытэк тылскем тылпуозь вуттӥз ке, уголовной уж ӝутэмын луоз. Нош ФСБ-ын ужасьёс «Ижевские электрические сети» огазеяськонлэсь азьвыл тӧрозэ, Кун Кенешысь депутатэз Сергей Клементьевез ӝегатӥзы. Следствилэн эскеронъёсызъя, кылем арын Кун Кенеше быръёнъёсы пыриськыкуз Клементьев предприятиезлэн коньдэтысьтыз уксёен пӧртэм ужрадъёс ортчытъя. Озьы огазеяськонлы бадӟым ыштонъёс ваем. Кызьы ивортэ улосысь следствиосъя управленилэн пресс-службаез, эскерон ужъёс мытэм бере депутат ужысьтыз куштӥськем но шаермылэн палэназ кошкем. Али со арест улын дораз пуке. Уголовной ужъя эскеронъёс азьланьтӥсько. Туннэ лэсьтэм котькуд вамышмы, верам кылмы историе кылёз. Таӵе малпан мылкыдын пумиськылӥзы удмуртъёс Елабугаын. Отын удмуртъёслэн нырысетӥ огъя Россия ӧтчамзы дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем бадӟым конференция ортчиз. Кырӟанэн, перепечен но вӧйын нянен пумитазы Татарстанысь удмуртъёс куноосты. Нош соос трос вуизы. Сизьым улосъёсысь 250 адями. Конференция 100 ар талэсь азьло нырысетӥ удмурт ӧтчам сямен ик ортчиз дышетсконни юртын. 100 ар ортчыса асьмеос нош ик люкаським. Удмурт кыл нош ик чузъяське. Асьме пӧлын озьы ик вань егитъёс но, аксакалъёс но. Удмурт дӥсьёсын, капчи мылкыдын. И туннэ ӟечбуръяськон интые чузъяське. Ваньзэ ог-огзэс ӟечкылало, ӟечкыласьком шуыса, праздникен шуыса. Ужрадэ вуэмъёс пӧлын Удмуртиысь но Татарстанысь Кун Кенешъёсысь кивалтӥсьёс. Конференцие вуэмъёслы валэктонэз ӧвӧл, нырысетӥ ӧтчамысь делегатъёсын кутэм пуктэт — Удмурт Элькунмылэн туннэ нуналэз. Уже осенью 1920 года состоялось фактическое оформление государственности удмуртского народа. Подписан декрет об образовании Вотской автономной области. Этот день теперь, 4 ноября, День государственности Удмуртской Республики. Нырысетӥ удмурт азьветлӥсьёс сярысь, со Максим Прокопьев, Трокай Борисов, Константин Яковлев, Иосиф Наговицын, нимаз докладъёсын чузъяськизы. Умой мукетыз но, тодосчиосын ӵош тодэ ваёнъёссэс вераны быгатӥзы та дано адямиослэн чыжы-выжыоссы. Протоиерей Леонид Максим Прокопьевен одӥг выжыысь. Гуртазы со сярысь вераны ӧз яратэ, уго Максим Прокопьевлэн нимыныз герӟаськизы осконэз быдтон, продразвёрстка. Тань милям сяймы гинэ верало вал, что со духовенствоез туж яратымтэ шуыса. Ну, верало вал, что вот черкъёсын, ну, кызьы ке укнозэ пыргытэмаз, мар-а тӥни шуыса. Мон солы шуыса, сое отпевать кари. Ведь со православный вал. А кызьы шуэмын, если крещёный, то должен быть и отпет. А взглядэз солэн кыӵе луэм, со, тем более, воин, шуом, воин ведь со, мар косо, сое лэсьтыны. Ведь политика, со басьтон шуиллям, басьтӥллям, со исполнять каре ини отын сое. Сю ар талэсь азьло сямен ик ортчем пумиськонын ӝутэмын вал туннэ нуналэн герӟаськем юанъёс но. Кенешон мынӥз куать площадкаосын. Ужъёсыныз тодматӥзы егит тодосчиос. Нимаз юан ӝутэмын вал улчеберетъя но туризмъя. Валамон, вераськон мынӥз анай кыллэн интыез но сое дышетон ужпумъя. Самой но сыӵе бадӟым диаспора, шуом, улэ Кукмор ёросын, со 7300 удмуртъёс. Районамы вань куать удмурт средней школаос ведь, укмысэз со покчи классъёслэн но и вить нылпи сад. Нош егитъёслэн вить командаоссы тросэзлы тодмо «Шудком» шудонын визьзэс сыназы. Ваньзы ик пусйизы: юанъёс капчиесь ӧй вал. Малэсь лэсьтэмын вал шунды но толэзь? Оказывается, то, что соос лэсьтэмын курегпузан ӵужезлэсь но курегпузан тӧдьызлэсь. Секциын ик резолюцие пыртоно ӵектонъёс но дасямын вал. Соос пӧлын Удмуртиысь егитъёсты ӵемгес потоно палэнысь егитъёс доры, проектъёсын вошъяськоно. Резолюцилы ӵектосъёс люкамын вань площадкаосысь. Соос огъяса кивалтӥсьёс, тодосчиос, мерлыко огазеяськонъёс дорозь вуттэмын луозы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. «Команда Удмуртии» вожвылъяськонэ пыриськон понна куриськонъёсты кутон кутскиз. Тодады вайтом, сыӵе конкурс ялӥз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Конкурс азьветлӥсьёс пӧлысь тужгес устооссэ, быгатӥсьёссэ быръйыны юрттоз, шуиз кивалтӥсь. 15-тӥ инвожоысь кандидатъёс оргкомитетэ куриськонэн ӵош анкета пусъёно но сётэм кык темаосъя эссе гожтоно луозы. Нырысетӥез тема «Истинный север» нимаське. Отын Удмуртилэн командаезлэсь валтӥсь ужпумзэ гожтоно. Мукетаз, «В одной лодке» нимояз, кандидат аслэсьтыз Удмуртилэн командаяз ужаны пайдаё луись сямъёссэ пусъёно луоз. Ватсалом на, вожвылъяськонлэн йылпумъянъёсызъя элькунамы кылдыны кулэ 30 адямилэсь кадръёсъя резерв. 90 сюрс пиналъёс туэ гужем лагерьёсын но санаториосын шутэтскозы. Со понна 336 миллион манет пала коньдон висъямын, ивортэ дышетонъя но наукая элькун министерство. Ар кутсконысен ортчытэмын ини ведомство куспо ньыль комиссиос, каръёсын но ёросъёсын кенешонъёс, Роспотребнадзорен, Госпожнадзорен эскеронъёс, шутэтскон лагерьёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськылонъёс. Лагерьёсты дырыз дыръя усьтон, шутэтсконэз кышкыттэмлыко радъян — ваньзэ чаклало муниципал но элькун кивалтӥсьёс. Нош туэ гужем Можга педколледжын укмысэтӥзэ «Егит тулкым» лагерь радъяськоз. Шутэтскыны но быгатонлыкъёссэс паськытатыны интыысь но бускель, лымшор ёросъёсысь пиналъёс лыктозы. Али сменалы вожатыйёсты дасян мынэ. Вуоно вожатыйёс пӧлын Полина Куликова. Можга педколледжысь студентка лагерьёсын та удысын ассэ утчамез вань ини. Чакламезъя, «Егит тулкым» сменаез проектъёсъя ужен тунсыкогес карыны луоз. Удмурт лагерьын сыӵе ӧръя уж уг нуиськы шуса. Тӥни туж тунсыко луысал проектъёс кыӵе ке малпаны, удмурт культураез ӝутыны, кудъёсыз юрттозы паськытатыны кызьы ке но мылкыдэз, бурдъятыны, ӝутыны. Та но мукет ӵектонъёс туннэ туж интыяз. Вожатыйёс бордысь потоз, макем аспӧртэм но вунонтэм радъяны быгатозы соос сменазэс. Оскон синъёсын соос шоры учкозы нылпиос но. Учконо ке та пиналъёс шоры, ми соосты ӟеч тодӥськом. Соос милям пӧртэм ужрадъёсамы пыриськылэмын, лагерьёсамы но пичи дыръя кузя ветлэмын, «Шундыкар» лагерьын соос вал. Соин ик соос дась ужаны. Лымшор ёросъёсысь пиналъёс понна «Егит тулкым» лагерь шутэтскон но быгатонлыкъёссэс волятон понна усто площадка. Туэ татчы 40 нылпиосты кутозы. Уж сизьым ӧръёсъя нуиськоз. Самый же популярный сӥзьыл вокал мынэ, даже хореография, пиосын даже хореография гожтӥсько милям. Тани кылем арысен милям выль направление луиз, графический дизайн. Очень туж трос нылпиос куриськизы, вот, нуналлы выль направление ке, со туннэ егитъёслы асьсэ тунсыко направление, соос отчы мыно, фольклоре ӧжытгес вал адями. «Егит тулкым» лагерь вожатыйёс понна но асьсэды уж вылын эскерыны умой луонлык. Соин ик азьветлӥсьёсты шедьтон ласянь нокыӵе шугъяськонъёс ӧз кылдэ. Тани студентъёсмылы учкыса ке, соослы туж умой бадӟым практика, соос утчало асьсэзэс, дышетӥсь луыса, быгатозы ужаны, уз-а шуыса. Озьы ик со луоз, нылпиос тросэз пыро татчы дышетскыны, адӟо соос, кыӵе та колледж. Туэ «Егит тулкым» смена азьло сярысь одӥг нуналлы кузьгес луоз. Лагерез радъяны озьы ик Ижкарысь ӧнерчиос юрттӥськозы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Санкт-Петербургын «Экономика» калык куспо форум ортче. Отын элькун кивалтӥсьёс «Лэсьтэмын Удмуртиын» бренд улсын синпель кузьымъёсын вузкаронъя онлайн-маркетэн тодмато. Со сярысь вераз Александр Свинин. Вице-премьер Ижкарысь одӥгаз автозаправкае вуылӥз. Отын удмурт кибашлоосын лэсьтэм арбериосын лавка усьтэмын. Тодады вайытом, асьме сувениръёсын вузкарон мынэ ини аэропортын, чугун сюрес вокзалын но элькун кивалтэтлэн юртаз. Александр Свининлэн верамезъя, 2018-тӥ арлэн нырысетӥ кварталаз гинэ быдэс кылем ар ӵожелы тросгес табыш поттэмын. Туэ 10 таӵе вузкарон интыос усьтӥськозы на. Асьсэлэсь вуззэс поттыны быгато кибашлоос сяна нимаз адямиос но. Соослы одӥг гинэ курон: лэсьтэм арбериос кышкыттэмлыко но тунсыко мед луозы. Нош Кез ёросын улӥсьёслэн вазь тулыс потӥсь жуг-жаг будос — пешник — одӥгез йӧскалык тодметсы. Солы нимысьтыз фестиваль но сӥземын. Коштан пешникез но пешниклэсь самой усто пӧрам сиёнэз утчазы Кез каргуртын улӥсьёс но вуэм куноос. Отын куинетӥзэ пешник будослы сӥзем «Пестфест» нимо фестиваль ортчиз. Куке соос тодӥзы, тӧдьы эксэй вылазы ожен лыктэ шуыса, музъем улэ пегӟизы. Али но куддыръя соослэсь куараоссэс музъем улысь кылыны луэ. Адямиос уг но тодо, чудь калык али но пешникез музъем улын мерттэ шуыса. Пешниклэн кылдэмез сярысь мадёсэз Кезын гинэ кылод. Татын со будосэз йӧскалык сиён шуыны луоз ни. «Пестфест» ужрад но соин ик Кез каргуртын ортче. Фестивальын ёросын улӥсьёс пешниклэсь вань пайдазэ, чеберзэ, аспӧртэмлыксэ возьматыны тыршо. Пешникын туж трос витаминэз вань шуо. Нош сӥльтэк номыр но ческыт ӧвӧл. Тани тушонка понӥське, сое сураське: тушонка, пешник, картошка, курегпуз, сугон можно, тӥни укроп но понӥмы, на любой вкус, кин ма понэ. Туж ческыт пӧрме вроде. Туэ тани ми дасяським уйбыт, пыжиським, вузкаром, коньдон поттӥськом. Кылем арын делегациосты пумитам, соосын улӥм мадиськыса, кырӟаса. Пешникмы сылэ 150 манет. Ылен, пӧзьтыса, пыжыса, котькыӵе амалэн дасямзэ веръяны луиз таяз радэ фестивальын. Татын ик семьяос пӧлын пешниклэсь пельнянь кутонъя вожвылъяськон радъяськиз. Котькудӥз 100 пельнянь кутӥз но учкисьёсты кунояз. Шаркан ёросысь Прохоровъёс юри дышетскыны вуиллям. Милям туннэ 12 ар ӵош улэммы луэ. Ми сыӵе семьямылы, асьмелы праздник лэсьтӥськом, пельмень пӧрам, пырак татчы лыктӥм. Арысь аре ужрадэ тросгес калык пыриське. Туэ пешникен тодматскыны вуизы бускель Дэбес, Яр, Красногорск но Шаркан ёросъёсысь куноос. Кезъёслэсь пӧрамзэс вылӥ дунъязы. Милям Дэбесын асьсэлэн бен табаньёссы, перепечъёссы, но кезъёслэн ческытгес пешникен. Пӧраськем сяна, пешниклы сӥзем кырӟан-веранъёс, такмакъёсты кырӟасьёс пӧлын но ӵошатскон радъяськиз. Со сяна, туэ нырысьсэ сцена вылын пешниклэсь тужгес но коштан костюмзэ быръизы. Пешникез тросгес калык сиыны кутскиз ини. Валлё сомында уг сиё вал, нош али пешник милям бренд, ми соин данъяськиськомы, туж ческыт потса сииськомы. Кез пешниктэк, раз милям со бренд луэ ини, ваньмыз тодо. И, наверно, пешниктэк уже неинтересно луоз улыны. Кин ке шӧмъяз ке, может, мынса вуоз, октоз на, ещё сиёз на. Как вузало, басьтыны луэ. Бен басьтӥм котьмалы, а вот октоно аслад мылкыд карса. Выль кырӟанъёс, выль пӧрам сиёнъёс, выль малпанъёс кылдо котькуд ужрад бере. Вуоно «Пестфест» фестивале одно ик лымшор палась куноосты ӧтёзы. Уго отын мар со пешник, кызьы сое сиёно, кыӵе шӧмыз, татчыозь уг тодо. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, пумиськом ик дышем дыръя. Ӟеч луэ.